Bismillahirrahmanirrahim. Ampa'nikkai ana'na tu Makkaya, cucunna tu Madinaya. Tau lanynyinga ri Prosesi pernikahan adalah satu instrumen afirmasi komunal bahwa adat istiadat masih lestari di satu daerah. Di akhir tahun, pasca panen dan musim haji, tradisi pernikahan ala Bugis Makassar setidaknya mengkonfirmasi tradisi tua itu masih terselenggara. Penyelenggaraan tahapan lamaran, mammanu-manu, akad nikah, hingga pesta pernikahan terlihat dalam sebuah resepsi nikah di Kampung Tangkuru, Desa Bontomarannu, Kecamatan Lau, Kabupaten Maros, Minggu, 13 Oktober 2024, siang. Di kampung tua ini, tradisi pakkio' bunting, memanggil mempelai pengantin, kembali lestari. Pakkio' bunting ini berupa pelafalan rangkaian pantun dan narasi pesan kebaikan dalam bahasa Makassar sebelum mempelai pengantin masuk ke kediaman mertuanya. Si empunya hajat adalah Sampara Daeng Tinri dan istrinya, Nuraeni Daeng Ngai. Tradisi itu terlihat saat penyambutan dua mempelai pengantin wanita di kediaman dua pengantin pria, Sulaiman, Gelemang, I Daeng Tulo bin Sampara dengan Siti Aminah, Nini, J S.Kom Daeng Tarring dan Muslimin, Deja, Daeng Jarung bin Sampara dengan istrinya, Rahmi Daeng Kebo. Seorang pria yang dituakan, Moha Daeng Mutar, 61 tahun, warga Cambaya, Desa Bontomarannu, menyambut pengantin setelah mapparola dan pesta di kediaman mempelai wanita. Mapparola adalah kunjungan mempelai wanita ke rumah orang tua mempelai pria dan diantar rombongan kerabatnya, yang berisi aneka perlengkapan pribadi serta kue-kue tradisional Bugis. Si pakkio' bunting menyambut di gerbang walasuji. Hampir sekitar 10 menit, si pakkio' bunting merafalkan narasi tanpa teks. Dia melantunkan pesan-pesan pernikahan dalam bentuk pantun khas bahasa Makassar. Tradisi ini pun jadi hiburan akhir pekan di kampung agraris berjarak sekitar 41 kilometer utara kota Makassar. Biasanya, tradisi ini dilantunkan diiringi dengan musik paganrang, khas Bugis Makassar. Pakkio' bunting berasal dari dua frasa. Bahasa Makassar, pakkio' artinya panggilan atau memanggil. Sedangkan, bunting bermakna pengantin atau mempelai. H. Arfan Tuale Puang Serang, kerabat dari mempelai pria, menyebut tradisi pakkio' bunting jarang dipakai karena pihak keluarga kerap kesulitan untuk menghadirkan pelantun pakkio' bunting di lokasi acara. "Kita bangga Daeng Tinri masih bisa dapat," kata Arfan, yang juga pengurus komunitas kerabat kerajaan Bone di Maros Pangkep Balocci Wijana Lapotokati, kepada Tribun. Dia berharap, pemerintah dan otoritas budaya bisa menggelar pelatihan bagi generasi selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampaki' ri ujung borikku daeng bunting, ri cappa' pa'rasangangku. Nakuruppaiki' kakkala' te'ne pa'mai'. Kurappoi memang berasa' ri mangko' kebo'. Kupasileo' bente ri talang-talang. Nakamma todong sileo'na sumanga'ta. Nampai ubung-ubunta kucini' daeng bunting ri mabella-mabellaya. Nakutantuang anatta mappassalasa. Kuassengkaji lania' daeng bunting, kuitungkaji labattu. Kulamung memang unti te'ne ri tukakku. Anggoro' ri paladangku, dalima ri gantiroku. Anatta tompa sallang daeng bunting, mangkattilangki' rapponna, kimassareki ri kanang, ipantarang matoanta. Ia dende, ia dende, nia' tojemmi antu mae daeng bunting. Bunting salloa nitayang, salloa niminasai. Nirurungammi antu mae sikamma sahaba'na, nilimpo-limpo ri bija pammanakanna. Pammanakang lanri kamma, ia namarannu kamma, namate'ne pa'mai'na. Ia dende, ia dende, nia' tojemmi buntingku. Bunting salloa nitayang, salloa niminasai. Bunting nipala' ri Allata'ala, nikanro ri Na'bi Muhammad, nasareang Batara. Ipantarang imbaiji daeng bunting, ri boko pangngalleiji. Nakukio' ana' daeng, kukape ana' karaeng. Kuminasaiki' guru daeng bunting. Kutinja'kiki' sunggu ri kaislangang. Nabuntuli maki' agama Daeng Bunting, narurungang malaeka'. Nanaerangki' mantama ri bangkeng tuka' ballakku, ri coccorang kaimang, ri baringang doangang patampuloa. Nakupaonjo' minne Daeng Bunting ri tuka' tallu anronna, 40 baringanna. Suali kayu majannang namajannang pa'maitta. Suali kayu patte'ne namate'ne pa'maitta. Suali kayu masunggu nabattu ri minasanta. Kayu nannang pada tuka', kayu enteng lewa-lewa. Tuppu tuka' nampa nai', nata'muri patanna balla'. Baji' dan suci ta'muri patanna balla'. Atulimo manai' Daeng Bunting mammurusu' ri coccorang. Coccorang nita'bu-ta'bu, nakupanai' tommaki' pole Daeng Bunting. Ri paladang patiha nirinring pangngukku, ri dego-dego rokko nijijiri sami Allah. Nakusungkeang tommaki' pole Daeng Bunting, pakke'bu' niparisallang. Nakupaonjo' minne Daeng Bunting dasere' nijaling sujju', nialanro empo tahia. Nanipa'laparrammo Daeng Bunting tappere' paramadani, nanipanjo'jokang benteng lanapammanjengia. Patte'ne benteng polonna, suddu' manai' pinra'na, barunganga padongko'na. Katondeng benteng mannarrusu'na, lonrong pallangga lompona. Balla' nibate-bate, tuka' sapana, tallung pa'gaserang, jambang ma'lanta, sonrong tappampang, tontongang pende' napakakkala' bonena. Namanaimo Daeng Bunting mammempo antagala' kitta'na, angngapala' barasanjina. Sallo-salloki' Daeng Bunting mammempo, nia' tommi anjo mae ana'-ana' mangngajika, lonjo' sulengka ana' guru sarapatta. Kupateke minne ri sara', kupaempo minne ri ada'. Nia'mi Daeng guru anrong tauta, kallarang tu mabbicarata, ampanjo'jokangi ta'bala' tau jaita. Nia'mi Daeng imang niwakkelang, ampannikkai ana'na tu Makkaya, cucunna tu Madinaya. Tau lanynyinga ri junnu', tangkasaka ri satinja, tau assa gau'na, nitarimaya pappala'na. Nakanamo sa'bia kala'bini mala'birikka Daeng Bunting, "Laninikka maki' anne, lanierangki' mantama ampabattui nikkata ri bili' kaisilanna. Ri kasoro' rapo-rapeng, ri pa'lungang sunseng, ri tappere' istaborakeng." Ri timbao mata bulang, ri pakkalli' mata bintoeng. Tappa' kucini' mamo ia iji dallekangku Daeng Bunting. Kala'bini mala'biritta parekang anrong anatta. Singkontu sinrapang mami ia ana'-ana' bidadaria, naroko' pakeanna, nalimpo sari'battang bija pammanakang. Nakanamo kelonna bunting bainea, "O Daeng, sikatutuiki' kope, nanisassa mole-mole. Taenamo anne poteranna maloloa." Ampannikkai ana'na tu Makkaya, cucunna tu Madinaya. Tau lanynyinga ri junnu', tangkasaka ri satinja, tau assa gau'na, nitarimaya pappala'na. Nakanamo sa'bia kala'bini mala'birikka Daeng Bunting, "Laninikka maki' anne, lanierangki' mantama ampabattui nikkata ri bili' kaisilanna. Ri kasoro' rapo-rapeng, ri pa'lungang sunseng, ri tappere' istaborakeng." Ri timbao mata bulang, ri pakkalli' mata bintoeng. Tappa' kucini' mamo ia iji dallekangku Daeng Bunting. Kala'bini mala'biritta parekang anrong anatta. Singkontu sinrapang mami ia ana'-ana' bidadaria, naroko' pakeanna, nalimpo sari'battang bija pammanakang. Nakanamo kelonna bunting bainea, "O Daeng, sikatutuiki tope, nanisassa mole-mole. Taenamo anne poteranna maloloa." Nakana tosseng kelonna bunting bura'nea, "O Andi, bulaennaki atingku, intannaki pa'maikku. Belo-belonaki nyawaku, paramatannaki matangku. Manna Batara, Andi, malla' ngaseng, malla' ngaseng." Nakana pole kelonna bunting bainea, "O Daeng, kuntu intang kungaita, jamarro' kulebanganta, kuntu bulaeng nakubone ri pa'mai'." Nakana pole kelonna bunting bura'nea, "O Andi, bosi timurung dinging pallate, lallakanna dunia gau' ri Ali, pangngissengang ri Fatima." Nakikanang tommo pole deng bunting, nikabate ma'nassana katojenganta nikanaya Islam. Anakoda sitaba-taba, mammanjeng ri pa'gulingang. Dongko' madeppa', mammempo ri sangkilang. Mata matayu, manningara kallang lolo. Kallang lolo sa'be kambang, baya-baya sa'be kamummu. Bawa mapassang mappangngara ri sawinna. Labuang taena niolo deng bunting, tamparang taena nicini'. Lappara' bombang singkammai jali' takkarang. Nikana-kanai bedeng deng bunting, bombang naselong kaike ri padatari. Kasam-, apa? Bombang naselong. Kabiseang Taiwani. Kasombala'na deng bunting, ana' pasa'na mamo sallang. Sannampi bombanga natae nakaikenna. Linopi anging natae nagalluru'na. Nakacinikang tommo sallang deng bunting, kassikkebo'na Madinah. Namammumba tommo sallang deng bunting, tata Makka kalia-lia. Punna nia' anging mammiri', anging maning battontongang battu bosi lantambangi. Teaga' maki' malla' deng bunting, pakurrunang mintu bunting berua. Bajiki ia deng bunting punna nikana bunting beru. Punna tura' tu'tura' beru, pangngepe'-pangngepe' beru. Kutantuanna ia deng bunting, pappasanna tonji antu, kusabannoka ri tongkana. Antama' maki' mae deng bunting, kimamborong-borong sarre, nimamana unti Jawa, sembang katupa', roli lappa'-lappatta, pinruang tuju, pintallung tassalapangi. Namangngoso'mo mantama' deng bunting, ri bili' ma'lanundungka, kamualika kamua kallangngang rapa. Tinro maki' naung deng bunting, nimatinro burasa' ki'la. Se're lipa' niruai, se're pa'lungang naruaulu. Siparepe' unti dadi, simassusung unti te'ne. Kisipoke-poke gere', kisitaba' rappo toa, kisipattoa-toai, kisipaccammo-cammoi, kisipa'loa-loai. Bukka'mi tarabat-tarangka deng bunting, nanisorompoke banranganta. Nakimanjariang ana' sale, nakumattayang cucu ana' pattola. Baji' singaiki sallang deng bunting, ninanrota makkalabini. Nisarro sipakainga', lonna nia' takkaluppa, nitea sikumpakkana. Tuna laloki apa mai deng bunting, ningngu'rangi ri kalengta. Nitea matinggi langga, antu bijanta deng bunting, la'bui mammaling-maling. Salamakki' makkalabini, matoaki' empo ri lino, nanigappa minasanta. La'bu umurukka, salama' linoka, unjungpa aheratta. Bunting manai' maki' mae ri balla'na matoanta, matoantu naipara' kamase-maseta. Seppa' balla' mingka luara' pa'mai'. Selamat tinggal di masa mudata, selamat datang di masa tuata. Mohon maaf atas kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.